Pathian ih zangfahnak le ṭhatnak ruangah a thu hmangin le Bible ih in zirhmi kamsuak thu sungih kan hmuhmi hmangih pawlkomaw leh theinak, remcannak in pek leh ruangah kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan thu kan peh leh ding ih Khristian innsungsang thu kha kan peh vivo lai, kan peh hrih ding ih, hi Thutak Tlangau page sungih si hin kan lo hmuak ih, nan kut khal ka lo kai ih, thazang kha rak la ih, rak la vivo ding khalin a tharin ka run lo sawm bet duh. Tuih kan pawlkomawknak ding thulu thupi cu nauphih, silole nauthlak nauphih hi ziangtlukin a poi ih a ṭha lo. Pathian in teh ziang vekin Bible sungah in ngankhumsak ti kha kan zoh ding ih, birth control hi ziang vekin a poi ti kha kan theih tlang ding a thupit ruangah kan zohkhawm ding ih thlacamnak kan nei ta ding. Thlarau Thianghlim Pathian in duhdawt in hruaitu le ziangtik ih lai khal in tlansan lotu nangmah na si ih, tu khalah na kamsuak thu sung kan hmuhmi thu hmangin kan pawlkomaw leh a zik. Nangin kan bulpak nun ciar khalah a thar ih thu in sim ih in theihter leh dingah Jesuh hminin na zangfahnak ka lo dil kan Pathian. Bible ca kha hmunkhat tein ka run siar ta ding. Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16. Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawtkhumnak in pek a si ih, zirhawknak hrang, kawkawknak hrang, nunremawknak hrang, dingfelnak zirhawknak hrangah a hlawknak a um a si. Zirhawknak hrangah hlawknak a si ti kha hitawk Bible ca ah hin kan hmu ih, le Bible sungih kan hmuh vekin Bible Pathian kamsuak thu cu Pathian ih thawtkhummi a si. Cumi cu zumtu kan zate hrangah a si. Amah lawngte a liamcia cuihsin um lai dingmi, tuih um rero laimi thu hi kan ṭhenthiam khal a ṭul ih, cun Genesis in Thupuan tiangah kan zate hrangih Pathian ih in pekmi Bible ca a si vekin a san le a tikcu ih hman ding le hman lo dingmi cu tampi a um. Khalam cu ret hrih awla, hi Pathian kamsuak thu ih tuizing ih kan zoh tlang dingmi birth control thu hi san le san lo a rel lo ih, hi cu mi hmuahhmuah parah mi tum mi te zo vek minung par khal ih Pathian ih san cem tiang ih hman tlang ding nunpi cih ding ih in pekmi a si ti kha a tharin kan theih dingah ka duh ih, ruangah hi birth control, faphih, nauphih cungcang thu hi zumtu pawl hin thupi ah kan ruat lem lo. Kan ruat lem lo ti cu Bible in ziang vekin in zirh, Pathian thu sungah ziang tiin a um timi ruat lem loin tisa thil khuaruahnak le kanmah ih remcan dan le duhdan thupi ah ret sawnin Bible hi kan rak ngaihthah. Bible ih in simmi hi ngaihthah ci a si lo ih, thuṭhimnak ah nitin nun ih Khristian nun ah zumtu cu thianghlim ding kan si. Ṭong borhlaw, ṭong rero ding kan si lo. Cuihsin tuahmi, a dik lomi tuah rero ding kan si lo ti thupi ih kan ret vekin hi nauphih birth control khal hi thupi ih ret tengteng dingmi si. Nan thupi kan rak ruat lo hi cu Satan ih bumnak rori a si ti cu el rual lo a fiangmi si. Curuangah zumtu pacang ṭha, zumtu nucang ṭha, thlacam lo ih um thei lo nu pa, Bible siar lo ih um thei lo pa le nu, thuthang ṭha sim le thlarau hlo vei em em ih rawngbawl lo ih um thei lo pa le nu in hi nauphih hi mak ih kan than lo ih kan phih hluahhlo timi cu riahsiat za a si. Pathian ih duh lomi a si ih Bible sungih kan hmuh vekin kan zoh vivo ding ih kan ruahdan phun dangdang a um men thei hi thu ah hin maw? Cuihsin Khristian cun Bible ih in zirh dan hi thupi kan ret dingmi a si ti kha thuhmaihruai vekin kan ṭhumawknak dingah ka rel ta duh. Khristian pawl cun zawi ti dan silole nunphung, khua le ram, sipuazi, kan cianmazi, cumi hnakin Bible in ziangtin in zirh timi kha kan ṭannak dingah a thupi bik tiin rel ka duh ih, cumi cu kan ṭanlaknak ding khal a si. Si aw sehla, birth control cu ziang vek tlukin a poi ih a ṭha lo ti kha kan zoh ding ih a pakhatnak ah Semtirnak bung 1 cang 28 ah kan hmuhmi a ummi cu ziang a si ti le hitawk ah ci tampi thlah uhla karhzai uh tiah mal a sawm ti kha hitawk ah ci tampi thlah uh ti lawng si loin karhzai uh tiah Pathian in mal a sawm. Ruah birth control cu ziang vek saw ti le Bible vekin kha ci tampi thlah ih karhzai ding a si na lakah kan rak tuahdan le kan nundan khan Bible kan rak dokalh hi Pathian tumtahmi dokalh a si, birth control hi. Kha nau phih si lo len nau nei lo ding i tuah awk cumi cu Pathian i tumtahmi dokalh a si. Karhzai uh, cithlah uh, pungzai uh timi dokalh kha nau phih hi a si. Curuangah nang le kei zumtu cun ziangtin Pathian kan do thei ding? Pathian dokalh ding lawmam in ziang vek mi kan si? Pathian duhnak el i kan mai duh dan vekin nung dingin ziang vek kan si ti hi chekawk rero a ṭul. Cui si in taksa dan ah nau a nei thei lo lawlaw minung an um. Cuvek in theitu cu Pathian si. Cun harhdamnak in a pek nawn lo ruangin nei thei lo, nei le a ngaihngah nawn lo timi a um lala. Cumi cu nu a harhdamnak a ṭha lo, cun a nau neih theinak hlonsak a ṭul tikah cumi vek tiang kha Pathian a thei. Kha cucu ret hi aw. Birth control cu Pathian tumtahmi dokalh a si. Tui kan rel vek khan ci tampi thlah uhla karhzai uh ti a si. Curuangah Semtirnak sung thotho ah kan hmuh a si le ci tampi thlah dingah tiah Joshua bung 24 cang 3nak khalah karhzai Pathian duhmi a si ti kha kan hmu thei i Abraham a karhzai vivo ti khal kha Suahlannak bung 1 cang 7nak ah khan kan hmu kha. A si len karhzai ding hi Pathian i tumtahmi le Pathian i kha khuakhannak a si. A si ahcun zumtu nangmah le keimah in karhzai lo ding i kan rak phih i kan rak kham tikah Pathian i tumtahmi le duhdan kham bettu kan si. A poi maw poi lo si ti cu kanmah tein kan fiang ko. Bible Pathian thu i in sim le kan hmuh vekin a poi maw poi lo ti cu kan zaten kan thei, kan hmu thluh ko. A poi dan cu Pathian i tumtah le khuakhan pitling lo ding ko i rak khamtu tluk i Pathian dodalna um lo. Pathian na rel si lo, a hna na ṭuan rero, a duhnak vekin thla na cam ka cam rero ko nain hi nau phih hi thupi ret ta kan phih rero si le Pathian i program khamtu kan si. Kil khat ah Pathian i thin kan na tir rero tinak si. Hitihin ruahnak a ummi cu nau kan neih tam cun ziangtin saw kan cawmawk thei ding? A si lo le khawn a bang thlak tuk ka paih lo tiin a bik takin Laimi tampi lakah tla cun cawmawk thei lo ding hi si kan ṭong i suak tam bik cu. Hitihin kei cun thazaang lo pek ka duh. Cawmawk thei le thei lo hi faneih mal le faneih tam cun ziangmazat cu ro cu a relnak zawng tla cu um men ding i a sinpi deuh le sinpi lo deuhnak zawng tla um men ding. Asinain faneih tam i cithlai karhzai ding i Pathian i program a si ahcun kan karhzai a si khale Pathian cun ṭuanvo cu in la tengteng ding. Lamzin cu in khih hmuh tengteng ding ti cu kan ruah theihmi si. Phang hlah, ziangah ka Pathian a um sisi, Pathian kan nei sisi ti hi, hi tawk ah hin thazaang run lo pek khal ka duh. Ziangah Pathian i duhdan na kham i ka kham a si ahcun Pathian na do ka do tinak a si. Ruat rero la Bible ca kha siar rero. Himi cu Adam te nupa hnen lawng i ṭongkam a si tiin ruat pang hlah aw. Cithlah uhla karhzah leilung tlun luah khat uh timi hin tuini tiang a huap i sancem hlan tiang a huapmi si. Cumi a si ruangah Pathian i duhdan cu kham pangpang hlah uh si. Cule himi vek thu ah hin mipa hnakin nunau pawl hi ka theihmi ahcun faneih mal duhtu an si ringring. Ziang ruangah tile naupai an paih lo si ding, nang rit ve ngai in mawh ve lo cu. Himi thla khat ti le si lo, thla kua thla hra lai naupai cu an hrangah cu a har tuk ve ngai. Curuangah pa pawl khal cun ziangmaw cu kan theih thiam cu ṭul tengteng ding. Nupi nau an pai lai a tla cun zawng um vek hi kan um khal a ṭul kei cu. Zang an fak sisi. Pa pawl i mumal lo ruangih na naupai paih lo tla cun nu tam tak tla cun um tla si men ding. Cuvek cu pa pawl in kan mawh. An naupai lai tla cun nasa takin ṭuanvo kan la kei cu. Ṭan kan la ve kei cu. A si, thla kua thla hra nau an pai tikah an paih lo si ding. Cun an rung hring, har em em in an hring. An hrin hnuah hin hnawi an fawh, a rei tak an tuam hlawm. Pa pawl in cumi cu kan timpi thei tuk lo kan ti kei cu. Cuvek cu zonzaih hi har an ti an paih lo si ding tiin ruah ding a um. An mawh lo nak lai um taksa dan. Asinain Bible Pathian thu vek kan zoh a si len Cumi cu nu pawl in nan tuar ding mi a si. Na hreh cing ko nan tuar ko aw. Thil dang ah te harsatnak cu tuar ṭenṭo aw, tuar aw, tuar aw, tiah tha kan pe aw si si. Ahi naupai kha tuar ṭenṭo aw. Fakil khawi kha tuar ṭenṭo aw. A har cing khalin tuar ṭenṭo aw ti thazang tla pek aw ka ṭul. Daudalnak na ton khale khan, e khai, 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 tuar aw, tuar aw, na tuar suak kei maw, tiah tha kan pe aw si a pastor khalin, evan khalin. A cuvek maw mi tha kan pe rero si, a hi vek le pek a tum a tum lo, amah riangri kha a phit tu tu ih ṭang, a phit duh tu tu ih ṭang kan rak si kha cu a dik thei lo ding. Kha curuangah Pathian duhdan le tumtahmi dokalh kha ṭih a nung ti kha hi tawkah vun rel ka duh ih cun a pahnihnak ah nauphih birth control ti cu ziang saw ti le Pathian ih thluasuah kham si. Pathian ih thluasuah kham a si. Cucu Sam 127, siannak 3, 4, 5 kan zoh si len. Jehovah hnen ih si comi ro an si tiah a lawmman an si ti kha fate hi kan hmuh kha. A si ahcun Pathian in rilirah hi Pathian ih thluasuah a si. Taksa dan ah inn thluasuah, sumpai thluasuah, thilri thluasuah, damnak thluasuah, cumi cu zohman in kan kham dah lo, kan khir dah lo. Inn pe seh kan duh thluh, inn pek ti khalah kan lung a awi. Fate khal hi Pathian thluasuah a si. Cui Pathian ih thluasuah a lo pekmi sumpai le inn a lo pek in na lungawi cumi don ding na hngakhlap vekin fate thluasuah a lo pe ding hi hngak awla, hngakhlap awla, lungawi in cohlang aw. Kei tla cu Pathian in fate hi thluasuah i pe lo. I pek lo tikah ka vui lo, i pek lo hnu hnu cu amai thu si. Vui cia mam ning na ziang saw ṭhathnemnak um, Pathian a ning na sawn ding si. I thei si i pek lonak cu. Kha curuangah nang a lo pe kei i pe a si ahcun lungawi tein co uh si, ka nolh sal ding. Inn thluasuah, thilri thluasuah, sumpai thluasuah don ding kan hngakhlap vekin fate thluasuah khal hi hngakhlap in thlir uh si. Cumi Pathian ih thluasuah a lo pekmi kha maw, na hmuh tinte, na zoh tinte, na don tinte, na lungawi sinnak dingah a dong tamtu si cu ziang tluk ih thil sunglawi saw si. Hi zavo hi kan rualpi hi ti kan va vak tikah inn ṭha ṭha kan va hmuh tikah, e thluasuah an dong lawlaw si, tiah kan va ti, kan va siarsak. Fate tampi nei khal hi, e khai an va paih ve, an va rual, e khai, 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 tulai san ih tla kan va ti cu. Cucu na mawh si, ka mawh si. Ai, hi tei sung cu fa unau nga an nei, unau 10 an nei, unau riat an nei, thluasuah Pathian in a va pe nasa ve tiin ṭong uh si. Fate neih hi thluasuah si. Pathian ih thluasuah si. Asinain Laimi pawl cun fa neih hi thluasuah ti vek ah a tlan kan pom lo cu si lo nan kan ṭong hi a mal tuk. Fa tam nei can va paih ve kan ti. Thluasuah tam dong cu ziahsuan paih lo ding. Nangte paisa tampi na don cu na paih ko si. Thluasuah don si si, Bible ih ti vekin Pathian thluasuah. Cumi cu na duh ka duh a ṭul. Dan Peksalnak bung 7 cang 13 ah karhzai hi Pathian ih thluasuah a si ti si kha. Karhzai hi Pathian ih thluasuah. Fate tampi a lo pek ih nan karhzai hi Pathian thluasuah. Dan Peksalnak bung 28 cang 4 khalah na rilrah thluasuah an si ding. Rilirah hi thluasuah. Pathian ih in pekmi te le fa hi thluasuah diktak an si ti hi hi tawkah kan hmuh. Curuangah birth control na lungkim ih na nei ih na tuah a si len Pathian ih thluasuah na kham a si. Thluasuah kham tete ziangvek saw kan si. Pathian a thluasuah ṭul lo lawmam in ziangvek saw kan si. Ruat uh si, kan ruat sal ke. Fate neih ding hi Pathian a thluasuah a si ih, a thluasuah cu kham lam lam hlah uh si law, na kham ka kham kha a rem lo ding. Semtirnak bung 24 cang 60 ah thu danglam deuh a ummi cu, Rebekah cu a ṭapa le in mi thawng tampi ih nu si dingin an thlah. Rebekah cu pasal a neih tikah a ṭapa le pawl in mi tampi ih nu si dingin an thlah. Kha, curuangah nu le pa le nu, nan fanu in pasal a nei ih, nan fapa in nupi a nei si khale, fa tampi nei dingin thluasuah pek ding si. Pastor pawl in kut an sih tikah thla an camsak le, rilirah fate pe dingin ti khin kan ti, fate pek ding kan vun sal khe sual ka tinak si lo, fa tampi pe dingin ti tla an thla camsak seh la kut sih tu khal hin. Kannih cu fa lawng kan ti, pakhat a pek khale kan dil zat a cu a si ko ve. Fa tampi pe dingin, fate tampi neih hi Pathian ih thluasuah a si. Curuangah hi nauphih, naukham, na hmang ka hmang a si len, thluasuah Pathian a lo pek dingmi, mi ropi ngaingai lo pek a tum maw? Lo le khon mi ziangvek kha na hrang i, ziangvek kha Pathian a mai hrangah, mi ziangvek kha rampi hrangah, mi ziangvek kha Pathian a lo pek dingmi fate kha tampi na dong a si ahcun, cui fate tampi neitu cu thluasuah tampi neitu an si. Ruah, faphih cu Pathian thluasuah dong lo ding i kham si. Pathian thluasuah duh lo zo so um kan ti zo kha. Cumi ruangah nang kei thluasuah na don ka don ni hi Pathian in pekmi hi duh thluah hlo ding si. Duh thluah hlo ding a si kha. Cu lawng a si lo. A pathumnak ah, nauphih ti cu ziangvek tlukin a poi ti le Pathian innsang a dinnak san a tumtahmi rak kham si. Pathian in innsungsang a dinnak san a tumtahmi kha rak kham si. Innsang din hi Pathian i tumtahmi si. Pathian i khuakhanmi a si. Curuangah Semtirnak 9:1, cang 7, Noah le a fale pawl hnenah ci tampi thlah le karhzai dingin Pathian in a fial. Kha, ci tampi thlah i innsungsang din i karhzai ding kha Pathian a fial. Semtirnak 12:2 ah Abraham hnenah miphun tumpi ah ka lo tuah ding a si. Miphun tumpi ah ka lo tuah ding. Semtirnak 15:5 ah cithlah pawl, na cithlah pawl cu arsi zat an si ding a ti kha. Arsi zat an si ding. Semtirnak 17:6 ah nasa zetin ci tampi ka lo zaiter ding, ka lo zaiter ding. Semtirnak 22:18, na cithlah ah leilung miphun hmuahhmuah thluasuah an si ding. Kha, fate rilirah thluasuah Pathian in pekmi lawng si loin, innsang, innsang, fate unau nga na nei le innsang panga kan ti mai ke, innsang panga an va pung ding a si cu. Cucu Pathian i tumtahmi le Pathian khuakhanmi si kha. Curuangah innsungsang Pathian in tampi a karhzai vivo nak dingah cithlah i kan pun a ṭul, cui kan pun tikah cun innsungsang kha a innsang, a innsang khan a va karh vivo. Cucu Pathian i tumtahmi le khuakhanmi si. Curuangah Semtirnak 26:3 ah Isaac, Isak hnenah ziang a ti kha, na cithlah pawl hnenah hi ram hmuahhmuah hi ka lo pe ding. Na cithlah pawl hnenah hi ram hmuahhmuah hi ka lo pe ding ti i a tiamtu kha Pathian a si. Cui sin Semtirnak 28:13 le cang 14 ah Jakob hnenah ziang a ti lala ti le, na cithlah pawl leilung i leivut zat an si ding. Pathian in himi hi tumtahmi si. Curuangah innsungsang hi Pathian in din a duh. Cui innsungsang kan ti tikah mah lawng a ngah lo. Pa, nu, fate, cumi umkhawm kha innsang a si. Cui innsang tampi um ding hi Pathian i tumtahmi le duhmi a si. Cumi kha birth control na neih tikah, na tuah tikah na kham si. Na dawnkham a si. Pathian i innsungsang din hi a duh cu. Innsang hmang i Pathian a kutcak langter khal hi a duh. Cuvek cu Pathian na rak kham hi ka rak khamsak tinak tluk a si. Netabik ah a palinak ah ziang ha kan hmuh le ti le hmantlak mi ṭha suak ding rak kham bet si. Birth control kan timi cu hmantlak mi ṭha ṭha ra suak dingmi kham bet a si. A duh um lo tuk lawmmam. Cucu Semtirnak 38 a fate pakuanak ah Onon kha fa hring thei lo dingin a tuah i Pathian a lungawi lo kha. Nupa sinak cu hmang si in fa hring lo dingin a tuah tikah, a um tikah Pathian a parah a lungawi lo. Cuvek cu ṭihnungza ngaingai si. Curuangah cang hranak ah Pathian a thah phah cu mah kha. Pathian a thah phah. Na sung i suak, na ril i rah a ra suak dingmi hi mi zo vek an si ti na thei cia lo. Ka thei cia lo. A ziang kha si le na theih ciami cu Pathian a thluasuah ti lawng kha si. Cumi ah mi zo vek an ra suak ding i mi ziangvek an ra cang ding ti cu kan thei thluh lo nain mi ropi ṭha ṭha, leitlun i hruaitu ropi taktak le mifim minthang le cathiam ṭha ṭha le mi nasa taktak pawl hi mangbangza thil kan hman zok rero mi tuahsuaktu pawl hi nu le pa i hrin lomi pakhat hman an um lo. Van i si rung tlacop an si lo. Innsungsang nu le pa i si hrinmi le ra suakmi an si ruangah cuvek cu na kham ka kham a si len a ṭha lomi si. A poimi a si. Kham pang hlah law. Onan i khavek a rak tuah ruangah kha a thih phah ti kan theih kha. Theih ṭulmi cu nu le pa in nau suak ding rak kham, asilole cuvek cu an rak kham zok rero i nangmah kha kan vun ti ke. Nangmah ah na nu na pa in na suak dingmi rak lo kham ba se, nang na suak lo ding cu. Nang na um lo ding, a poi dan ding cu. Kha, na nu na pa in nau rak phit ta riah hai sele, nang na suak lo ding. Cuvek ci in nang in na vun phih ve tikah mi zo vek a ra suak ding na thei lo nain a suak dingmi na kham si cu. Cumi ruangah mi ropi taktak tu tla nang ziangmazat cu na ṭangkai tuk si, na ṭhahnem tuk si. Cumi vek a lo hringtu na nu na pa khal cu thluasuah a si. Pathian duh zawng si. Nang khal in cuvek mi cu na hrin a ṭul i ka hrin a ṭul lai. Cumi ruangah mi ropi taktak, ṭangkai taktak, ṭhahnem taktak ra suak dingmi kha nui sung le pai sung si ummi an si. Cumi cu na kham a si len suak nawn lo ding. Khakha thil poi tuk a si. Curuangah hi birth control le Bible zirhnak hi relrem rero theih ci a si lo. A mawinak khal i vun hmehbel i vun relrem theih ci a si lo. Birth control le Bible cu relrem theih a si lo. Thuṭhimnak ah hnahcang parah cikthling va ben awla a tan thei lo vek si. Birth control a ṭha, a ṭha, a ṭha ti le Bible hi hmehbel theih le relrem theih ci si lo, a ngah lo lawlaw. Kha curuangah tuah lo hi a ṭul e, sung le nu. Curuangah nang le kei hin himi Pathian i tumtah le khuakhan i do ci a si lo, na do ka do a rem lo ti khal kha a thar in a theih sal a ṭul. Cun hiti hin thutlang kawmnak vekin relbet ka duhmi a um. Sermon le hiti va titinak ah ṭong caan ka nei. Kawhhran tamtak le zumtu tamtak cun kha dan kan tuah. Cui kan dan ah cun dik lo deuh le fel lo deuh hleke nungtu pawl nun sim ding, dawi ding ti khal kan tuah thluh. Asinain Pathian hnaṭuantu pastor, evangelist le deacon pawl birth control an tuah le khuan nun kan sim ding timi dan tuah hi kawhhran ah ka thei rih lo. An rak um pang a si ahcun upat tlak an si ding. A thil dang neuhneuh maw dan khauh taktak kan tuah. Kar a thlakhat ah cu zatin member a veh lo le ti vek maw, a si lo le cuti a um lo le ti vek maw, kan tuah ciamco i dan hi. Asinain birth control a tuah a si len cuvek siseh ti dan tuah hi kan um lo. A taktak ah cun himi si ngai poimawh ve tengteng dingmi cu kawhhran pawl hin thupi kan ret dingmi ka ti zo kha, nei thei lo le harhdamnak i a remcang lomi cu ret hi aw. Nei thei keukeu nupa le si hmun cumi nei lo ding ko i Pathian do zok rero cu, cumi cu na pastor ka pastor, na evan ka evan dingah ziangtin a cang thei ding? Ziangtin a rem thei ding? Thil si thei lomi si kha. Curuangah hi thu rel hi cu tamtak cun nan lung cu awi vak lo ding. Asinain Bible i ummi a si, Bible zirhnak vek a si. Kham aw hlah. Nei aw, hring ko aw. Hring ko aw, nei ko aw. Cumi cu Pathian i duhmi a si i, Pathian i program sung i tel a si ruangah kha, kawhhran khal in himi khal hi dan lawmam i kan neih lo khal a si len, kawhhran in hi vek hi thupi in kan ret thlang ke. Kan ret thupi thlang ke. A cuti si lo, a dang muah thupi e, bibi rit lengleng i, a kanmai tuah cop dan terek te le, nasa tak i thlir vengveng si, a himi muah mak i kan than lo hi. Cun ret hi aw, thutak ṭantu le Bible zirhnak kaitu ka si ti pawl khal in hi fa phih hi mak ah kan than lo, kan phit hluah lo. A zahthlak zetmi si. Thil rem lomi si. Curuangah Bible Pathian thu in zirhnak vekin fa hi phit hlah u sih. Tampi nei u sih. Na hrin thei zat hring ko aw, Pathian thluasuah si. 50 lawmam cu na hring lo ding e. Curuangah hring ko aw, Pathian thluasuah si ti kha kan thunennak si aw sehla, Pathian in thluasuahnak in peksak seh.